Anei msĕ si pô anei jing ba hriê čuă. Jing ñu đa prăk biang anei dih. Kâo mơ̆ng čar Mi, mă ayŏng adei gĭm guôp anei ñu yơh, jing mă anei mă lư Siu Wiu. Drei ƀuh yơh. Hlăm anăn Siu Wiu, leh anăn Kâo Pô, leh anăn Thanh Yê Ban. Phung mei anăn jing tlâo čô anei jing msĕ si arăng lač tăn vân đŏk nanao mơh ayŏng adei. Leh anăn tŭm đĭ ai lăm anăn ayŏng adei. Anăn brei ayŏng adei mâo klei ai tiê, sa ai hrăm mbĭt. Đăm kăm hrăm thim thim ôh. Tui hluê kơ ƀuh hlăm phát trực tiếp rồi. Trung Quốc cái lu này, Trung Quốc ai. Ƀuh leh jih. Ta bi băng mâo pô hlei ung tơdip nao, yua lăn lan. Mâo hlei jih, kah mâo hlei jih. Tơdah ta mâo hlei jih, mâo hlei jih. Mâo hlei knap, sim mă, ih thâo knap, lăn čar sang mâo pô leh. Yua anăn hlei yom phan kơ ƀuh ayŏng adei đa, ya ta hai. Lu, mâo mia năm čô ya ta hai leh, wăt ba anih. Việt Mỹ đi, ba Mỹ đi, ka kai mâo, ba Campuchia mâo, đi mâo. Leh dŏng ba Thái anei jih lu mâo rơma čô. Kăm ai rơ gơ̆, leh Mă Yŭng anei, leh kâo, leh lăn la. Kiăng anei kơ lăn la anei kơ ƀă. Mơnit leh ti anei. Hai, săm ta leh ta pơmĭn kah lăn la anei kơ tăng si kit. Mâo ană, ană čô, mâo yâo, sĭt anei kah mâo leh rơngai. Ta leh pui yưt, mâo leh rơngai ôh. Yua anăn anei ƀă. Săm mei čuh lŏm bi deh bang mĭt wa, ƀing kiă brei, kơ ană ƀing, lăn la ta. Wăt jing črê đe pnar, mâo rê čar Thái anei, mâo kiăng rơngai. Lăn la anei. Mrô sa lăn la mrô dua, kiăng tơdah. Anei mâo kiăng. Tơdah lĕ sa tơdah đuč, mâo ƀu kiăng ôh kơ lăn la, mâo rê mâo anei ôh mĭt wa. Lu mnuih, ƀuôn sang kâo lĕ ƀuč. Kâo đăo đuč kâo thâo lăn čar, tlei anăn khăp kơ cộng sản mĭt wa. Bi băng bruă, tơdah ih kiăng lĕ đăo tơ mơh, bruă tlei čô kăn brei, ƀuh ya, ƀuh kơ ih khăm mâo. Yua anăn ati. Anăn tlei anei pôl kriu ta lĕ bi băng, ƀu djŏ kơ lĕ pôl ha čô kâo, pôl bi băng ayŏng adei mâo klei pla kơ čar Thái. Lăn anei, mâo gŭm gôp sa pran sa jua. Kiăng pơčăt, kiăng pơhdơr, kơ ană ƀing čar kmar ta tŭ kơ năm tap. Leh dŏng ƀu djŏ mâo dôk Thái anei ôh, mâo ti ngă msĕ anei. Wăt mâo nao pơ Mi dih. Wăt mâo nao pơ Campuchia, wăt mâo klei Việt Nam. Mâo msĕ anei mâo. Yua kơ lĕ, mâo lĕ msĕ mâo anei. Yua dah kơ mâo, bi băng knŏng djuai ta lĕ, kring kring đe pnar, kring sa lĕ. Ta ƀu mâo anei sua lăn arăng ôh. Tui mĭt Mă Yŭng lĕ djai đu đač ƀu ya. Djai yua kơ arăng tŭ juă ƀu mâo soh hŏng klei bhiăn ană Jrai Bê ôh. Yuăn soh hŏng ană Jrai Bê ta. Lĕ sĭ ƀơ̆ng kiao kâo đa anei, nao prai knŏng djuai đa anei, sĭ mâo ană đa, nao čăm biêng, ơi yă mĭt ma, ană čô čĕ đa. Anăn mơ̆ng anei kâo bơni kơ bi băng ayŏng adei ƀuôn sang, brei ih dlăng kơ tlei Dega News anei lĕ, brei ih ƀuh klă, kơ mei mdơ̆ng, mei mdah, ƀuôn, mnuih, ƀơi anôk đa anei ƀuh, ƀuh klă, mei. Kơ snăn, Mă Yŭng. Msĕ si kơ anei, drei ƀuh leh kơ anei kơ mă lư ñu ră dlê leh, kơ klei bơnê anăn, msĕ si ai đơn, sa, leh anăn ai rơ, leh anăn ai kô̆, leh anăn Mă Yŭng, pă čô. Ƀiădah Mă Yŭng, msĕ si arăng lač anăn ñu mâo lăm hĕ, mâo msat, ai kô̆, leh anăn ai rơ, leh anăn ai đơn, jing čuh lăm čô. Ƀiădah anăn hruê anei lu ayŏng adei mei, đa đa nao pơ čô, đa đa hruê anei lu čiăng pô čiăng hruê anei ƀiădah anăn. Ñu pia Dega tơlĕč hrăm phak leh ngut ning ti krah cộng sản ñu, leh anăn msĕ si drei čuă ñu. Snăn wăt tơdah ti anôk dôk, ti anôk drei hdĭp, drei hdơr, kyua ya ngă ñu djiê mjŏ ai mang ôh. Ñu djiê kơ lăn čar, ñu djiê kơ djuê ana, ñu djiê kơ jih jang drei. Ti kâo drei ênguôt snăk. Snăn drei amâo wơr ñu ôh, anei drei jing drei dôk klei ƀah nap ăt drei hriê čuă mơh. Tơdah mgi dih ai dih ba drei Amrik hĕ, amâodah ba Kanada, ba ti anôk drei srăng gây quỹ, leh anăn drei čuă ñu. Amâodah si ngă, amâo mâo brei ñu dôk vĩnh viễn tinei ôh, leh anăn brei ti anôk ala čar Việt Nam, amâodah Amrik drei ba ñu tinăn. Amâodah wĭt lăn čar pô. Ba wĭt lăn čar pô, snăn, msĕ snăn, klei mĭn kâo. Snăn ayŏng adei ƀuôn sang, kyuadah dĭng mơ̆ng hruê anei jing pha klei ênguôt hnĭng. Bi hdơr hruê ñu djiê jing mơ̆ng hruê čuă nanao, sĭt bi mrâo nanao. Ñu klei bi mrâo bi hdơr anei čiăng brei mơ̆ mâo wơr ôh ayŏng adei mơ̆ ƀuh, kyua klei ƀuôn sang. Kyua leh yang ƀuôn, ƀuôn sang. Ih ƀuh kyua dah anăn klei arăng ngă sat, anei čiăng krŭ. Ƀiădah amâo mâo krŭ tŭ mơh, klei hruê anei klei krŭ sơăi. Snăn mơ̆ hruê. Klei hơăi ôh, djŏ ai lah, djŏ hơăi ôh hruê, ya ngă, đa ñu thâo blŭ, đa amâo thâo blŭ. Đuĕ kơ Việt Minh bi mdjiê, hơăi đuĕ kơ lăn čar arăng tŭ, djŏ ai djŏ mơh. Djŏ leh. Djŏ hjăn dŏ adei anei ôh, kâo bi hdơr. Phung kahan yang ƀuôn dôk ƀơ̆t dliê. Ñu djiê kyua kơ lăn čar, kâo ăt bi hdơr mă kâo răk anăn phung ƀuôn dhă đơ kâo thâo. Djŏ leh. Truh kơ êbeh kơ 37 čô, 40 čô, msĕ snăn. Ya ngă kâo lač snăn kâo amâo brei arăng wơr diñu ôh ñu djiê kyua lăn čar. Kâo ƀuh jih, msĕ snăn, anei, adei anei ba jai, msĕ snăn gơ̆, ti anăp drei drei ƀuh jing. Msĕ snăn lač jăk lu. Snăn ih mơ̆ leh, mơ̆ mâo blŭ, kyuadah mơ̆ mâo yap ôh đa mnuih anăn, ñu truh klei blŭ, đa truh klei blŭ, lač jih jang đuĕ ti krăp tinei, dôk đuĕ klei arăng tơm juă ngă sat, đuĕ klei krŭ, klei čiăng krŭ lăn ala drei, čiăng mâo lăn ala drei. Snăn anei mơ̆ hruê čiăng ƀuh ƀô̆ lă tinei, čiăng mơ̆ hruê čuă, mơ̆ hruê ênguôt hrăm mbĭt hŏng ñu. Ƀiădah mơ̆ čiăng ĭt asăp mơh, čiăng ĭt kơ hlăm gŏ sang ñu. Ti hlăm ala čar Việt Nam dih. Ih đăm ênguôt hnĭng ôh. Kơ klei ñu, sĭt arăng lač ti ih ƀuh ti hlăm čar Thái anei, ƀiădah mơ̆ hruê čuă nanao mơh, grăp thŭn tơdah mơ̆ dôk anei sui. Tơdah mơ̆ dôk năm mkăn mơ̆ thâo lŏ lač ôh, mơ̆ brei pô mkăn dôk hruê čuă. Snăn ih dih ti ala čar Việt Nam anei đăm ênguôt hnĭng đei ôh lu ôh. Ñu jih jang bruă. Snăn ih. Kâo yơh kơ anei. Phat tiêp, phat tiêp, Kâo yơh. Kâo yơh. Anăn mơ̆ng anei bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang anăn mơ̆ hruê anei lah jing lơ 23, blan 12 thŭn 2022 anei. Yua anăn mơ̆ hruê, yua dôk mơ̆ dôk čar Thái anei mơ̆ ayŏng adei. Plei pla ta, dôk mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam dih mâo klei arăng čăm ping, mâo lu klei tnap tap, yua dôk bi dăp. Yua mrô sa, kiăng hŏng klei rngai klei đăo, mrô dua kiăng rngai kơ lăn čar. Yua dôk tŭ juă ară anei. Yua anăn ară anei, djai phat hai anăn, mă yung gơ̆. Yang mă yung gơ̆ kơ djiê pơ anei, jing djiê kơ sar đuč yang tơ. Dah ngă ta mâo djiê ôh. Yua anăn klei anei lĕ, jing ngă klei anei lĕ, kơ pih pang prăk prăk rĭm čô, kơ ană mnuih, ƀu djŏ sa čô ñu ôh. Klei knap. Lu ayŏng adei ta mkăn dơ̆ng. Đa dôk pơ Thái, đa dôk pơ Campuchia, đa dôk pơ Mi dih. Pih pang prăk anăn. Klei hdĭp ta ñu mơ̆r ngă ôh ayŏng adei, pih pang prăk klei anei ta čiăng pơhdơr. Pă tơ nao pă tơ dôk. Ta lĕ mnuih. Ơi khua lăm ƀai ta lĕ ơi dê, ƀu djŏ ơi dê djiê ôh, ơi dê ta dôk hdĭp. Yua anăn ta ngă pih pang prăk, ta mâo uêñ kăn huĭ, kăn kdŭn lĕ mâo pih pang prăk. Biă lŏ hdĭp, leh leh biă lŏ hdĭp. Hlei pô đăo tơ kâo, wăt tơdah ñu djiê dơ̆ng, ñu ăt hdĭp. Leh mâo huĭ ôh. Hlăm kđeh drei, ñu srăng rai luč hlăm lăn. Ƀiădah hlăm mngăt drei, ta dôk Aê Diê. Snăn hruê anei jing msĕ si Ama Rung, ñu, Ama Rung, ih hŏng ñu si ngă, mâo djuê ana ƀuôn bĭt mơh hă? A, ƀuôn dah pha ñu Plei Kueng ñu dah. Anăn. Ñu Plei Kueng, Plei Kueng, nó huyện Chư Sê. Snăn hă? Alo. Anei, anei, sat ñu anei. 2022 ñu jing lĕ Aê Diê yua tŭ yua mă ñu ñu phat lĕ Aê Diê yơh. Lĕ bni Aê Diê mơ̆n hruê anei rơ̆k jing klei Noel lĕ. Ñu lĕ lĕ prăk dua mĕt pluh sat ñu anei, ñu Plei Kueng ñu, huyện Chư Sê ñu. Ta bni Aê Diê mơ̆ kâo thâo tui wĕ, kâo tui wĕ tŭm anei dah. Anei dah, hă? Snăn ayŏng adei ƀuôn sang, kyuadah anăn, jing hmei anei jing đa đa quay phim, đa đa čiăng êmuh ayŏng adei klei kơ cảm giác yuăn pia hruê anei jing hruê čuă kơ msat Ama Rung. Drei ƀuh hlăm Yôhan 21 êlan 25, kâo jing biă lŏ klei lŏ hdĭp, Khua Yang Yêsu lač. Jing biă lŏ hdĭp, leh anăn hlei pô đăo kơ kâo wăt tơdah ñu djiê, ñu hdĭp mơh. Snăn hlăm ti ala arăng hlăm klei mĭn arăng, ñu djiê ayŏng adei. Drei amâo lač ôh, sẵn sàng, đa brei pia anăn 100 phần trăm djiê. Ƀiădah hlăm tâm trí hlăm klei mĭn mei, mei mâo ñu mâo djiê, ñu dôk nah hlăm kŏ dlô mei. Hlăm klei mĭn mei, mei mâo wơr ôh ayŏng adei mei. Ayŏng adei mei djiê ƀuh hlăm čar Thái anei. Hlei kơ klei arăng, arăng tơm juă ngă sat, hlei kơ klei čiăng kơ krŭ lăn ala drei, mâo lăn ala drei. Hiư̆m pă tui ih ƀuh klei knap tap ană ƀuôn sang, mâo tơña Dega đuĕ čar arăng anăn, hiư̆m pă tui ih ƀuh lu đa lĕ djiê hĕ pơ čar Thái, đa djiê Campuchia, đa djai pơ Mi, hiư̆m pă klei ih ƀuh. Ih ruăt ruê lĕ, brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Snei wa ñu, dŏ anăn tui si ƀuh. Klei djiê anei lĕ, si dê ôrvan lĕ, ayung lĕ. Ñu dơ̆ng mơ̆ng ala čar tap bi čang dih. Snăn jing drei thâo ih kâo. Hăm ti ih pô arăng krư̆, 13, 14 thŭn mơh. Snăn klei djiê anei amâo djŏ djiê hơăi mang ôh. Djiê ñu mơi, ñu čĭk, ñu čăm, ñu biêng, lu blư̆. Jing djiê kơ klei cộng sản ngă jing. Mơ̆ ñu đuĕ anăn lĕ, jing mlâo ti čư̆ ñu đuĕ. Ñu đuĕ lĕ, ñu čiăng tơdah si klei dưi, klei jing anăn ñu čiăng tlaih djuê ana. Čiăng tlaih ƀuôn sang. Ñu djiê jing, ñu djiê, ñu djiê hơăi mang ôh. Ñu djiê kyua kơ ƀuôn sang, kyua kơ yang ƀuôn. Snăn čiăng tơ ih kâo drei ênguôt snăk. Anăn jing ti ala čar Thái Lan. Tơdah ti ala čar Thái Lan ayŏng adei ƀuôn sang, yua dah mơ̆ng hruê anei jing hruê kăm păng klei ênguôt hnĭng hlăm gŏ sang ñu. Snăn kâo ĭt hlăm klei blŭ hlăm gŏ sang ñu đăm ênguôt hnĭng đei ôh ih pô. Yua dah mơ̆ng hruê anei dôk dŭm thŭn mơ̆ng dôk ti anei mơ̆ng ăt hei čuă nanao mơh msat ñu. Kơ yua dah ñu jing ayŏng adei mơ̆ng hlăm klei đăo. Ñu jing ayŏng adei mơ̆ng hlăm klei anak Dega djuê hriêt. Snăn mơ̆ng čuă anăn ênguôt snăk kơ klei ñu lui, snăn lui kđeh asăr anăn ti anei. Snăn mơ̆ng thâo lŏ ngă ôh, mơ̆ng čuă anei čiăng bi juh hlăm gŏ sang ih. Čô kâo Aê Diê dôk mbĭt hlăm gŏ sang ñu. Wăt kơ ƀing Mi jung dih, kơ anak čô ñu dih, ƀuôn ti Việt Nam dih. Mơ̆ng thâo lŏ ngă ôh ayŏng adei. Snăn mơ̆ng ƀuh ôh. Dŭm thŭn mơ̆ng dôk ti Thái Lan anei, dŭm thŭn mơh, mơ̆ng hruê ta čuă kơ ñu. Snăn ayŏng adei đa đa dôk ƀu čuă dih, phung anei hruê anei jing đa đa nao čuă phung ƀu čuă dih, ai rơ anei. Leh anăn ai đơn anei. Leh anăn sa čô lŏ, sa si tlâo čô. Jing lĕ tlâo čô, ƀuh tlâo čô. Tlâo čô. Kơ lơ rô kâo, đơ kâo hdơr đưm mơ̆ng kâo hưn jih. Kâo yang ngă, kâo ñăk klei anăn msĕ si miêt, ih mŏk ih ban. Leh anăn msĕ si knai dŏ yang ih lŭ. Msĕ snăn, lŭ ñuôl. Mă ai mtam răm nah djiê kra ƀuôn kâo răk jih anăn. Dŭm pluh čô diñu. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn jing. Ñu djiê, djŏ djiê hơăi mang ôh, ñu đô mâo, jing kyua kơ drei. Snăn drei ƀuh nanao bi hdơr nanao ya drei čiăng. Tơdah ih kâo drei mâo klei dưi, drei mlui ñu ti anei ôh, msĕ klei knuê. Ti anôk Mi dơr la mă dơr sôk ñu. Drei mâo klei dưi drei ba wĭt ñu ti Việt Nam. Mâo lui ti anei ôh. Yua ñu djiê, mơ̆ djŏ djiê, ñu pia ñu tlĕ huă dôk dôk ôh, ñu djiê kyua djuê ana, ñu čiăng kơ tlaih drei jing lăn. Mơ̆ng kơ luk nak lim tŭ juă msĕ snăn. Snăn wa ñu. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tlei Mi jung anei, kơ tlei ñu pơsei ƀơ̆ng la anei, anei rup ñu. Ƀai dih, ƀai leh dih tlâo anei leh kiăng. Ƀuh yua, yua ƀai ƀai đăo. Jing anei kơ si tăng plăk mei dôk, wăt mei dôk plăk mă. Ƀai ƀuh mâo wăt sĭt ŭk kơ mĭt wa, ayŏng adei ta, dôk kơ tlei pĕ dan ta jai pru. Tlei ênguôt hnĭng. Kâo thâo lŏ blŭ ôh ayŏng adei ênguôt dih. Ênguôt. Ƀuh nik anei ñu, ñu mâo klei ênguôt lŏ ñu. Ih leh. Ƀiădah ƀuh nik ñu ayŏng adei tač ñu ênguôt. Ƀuh gŏ sang ñu. Ayŏng adei amĭ ama ñu. Anak čô ñu mâo klei ênguôt. Snăn klei ênguôt anăn jing mơ̆ng ƀuh tuôm ôh jing. Sa si ƀuh tuôm, ƀuh tuôm ôh. Ung thê anak.